สาธุพี่น้อง เฮามาบูชาพระธาตุนำกัน มานมัสการพระธาตุนำกัน แล้วก็ทักษิณาทาน สวัสดีค่ะ อ้อมพระธาตุสามรอบนำกันครับผม โดยจะเวียนซ้ายครับนี่นะ โดยจะเวียนซ้ายนะครับ บางคนก็มาไล่เกียงเขานี่นะพี่น้อง เวียนซ้ายครับ เราจะเวียนซ้ายนะครับผม นี่คือองค์พระธาตุศรีสองรักเลยพี่น้อง พระธาตุโบราณ สร้างแต่ปี 2103 ถึง 2106 ใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปี ระหว่าง ประชาชนคนไทยและประชาชนคนลาว สองศรี ศรีสัตนาคนหุตและศรีอโยธยา จั่งได้เอิ้นว่าพระธาตุศรีสองฮักนี่นะ เป็นหลักเขตแดนระหว่างไทยกับลาว ระหว่างกรุงล้านช้างและกรุงอโยธยา อาณาจักรไทย อาณาจักรลาว คันสิเว้ากันคือหลักเขตแดน หลักโฉนด ปันกันนะจุดนี้แต่ก่อนนะเด้อ นี่นะ ยุคสมัยต่อมาเขาว่าดินแดนลาวนั้นขยับมาอีก ขยับเข้าไปอีก เฮ็ดให้ด่านนี้บ่แม่นด่านซ้าย เมืองนี้กลายเป็นเมืองด่านซ้าย ขึ้นกับกรุงล้านช้าง แล้วหลักเขตแดนน่ะย้ายไปอยู่บริเวณบ้านด่านดูว่าซั่น ถัดจากด่านซ้ายไปนี่สิมีด่านดู หลักเขตแดนมันยับไปนะ เมืองด่านซ้ายก็เลยขึ้นกับอาณาจักรล้านช้างในยุคต่อมา แต่ยุค ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นกับประเทศไทยเนาะ มันก็ตามยุคตามสมัยเปลี่ยนไปพี่น้อง นี่นะ ขอฮักแพงแบ่งปันกันเด้อ สาธุ องค์พระธาตุเอ้ย ให้มากุกมาบัง ให้มากั้งมาเหลี่ยม ให้ผู้ข้าอยู่ซุมกินเย็น พี่น้องป้องปายเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ให้อยู่ซุมกินเย็น อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้เจ้าแจ้งปานดาว ให้เจ้าขาวปานฝ้าย ความเจ็บจะสู่หนีเด้อ ให้เจ้าแข็งปานผา ให้เจ้ากล้าปานตะวัน ถึกแดดก็อย่าไหม้ เป็นไข้ก็อย่าหมอง สุดปลายฝนให้เจ้าพ่นมาใหม่ สุดปลายไม้ให้เจ้าแตกยอดมา ไปก็อย่าขา มาก็อย่าข้อง อย่าได้มนคือตอง อย่าได้หมองคือเทา อย่าได้เก่าเสียสี ให้วรรณังดีสีใสส่อง พละกำลังป้อง ไผต้องอย่าได้มี สุขะสุขีล้น กำลังคนล้นลื่น อายุยืนฮอดร้อย จนสิ้นศาสนา สุผู้สุคนสุตนสุท่านเทิน สาธุ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ย่างเก่งแขนให้ได้เงินล้าน ออกจากบ้านให้ลมขุมเงินขุมคำ คิดฮอดเงินแสนให้ตกอยู่กลางบ้าน คิดฮอดเงินล้านให้ตกอยู่กลางเฮือน คิดฮอดเงินให้ไหลมากอง คิดฮอดทองให้ไหลมาเข้าเป็นกระเป๋า เอิงตึง เอิงตึง กินอย่าให้บก จกอย่าให้ลง อย่าได้บกเป็นหาบ อย่าได้ขาดเป็นหวัง ร่ำร่ำรวยรวย มาคอยเต็มล้นตะลัง หมั่นยืน หมั่นยืนกันสุผู้สุคนเด้อ พี่น้องป้องปาย สองรอบแล้ว สองรอบแล้วพี่น้อง ผู้ข้าสิวนต่ออีกรอบหนึ่งก่อน คลิปนี้ไว้ซ่ำนี้ก่อนเด้อ สาธุนำสุผู้สุคน สาธุ สาธุ